Ou sav, nou sé on asosiasion dabiswa. Nou désidé nou ansanm paske nou anvi, kon tout asosiasion, fè komin-la boujé, réfléchi ansanm. É lanné pasé, nou té éséyé, nou té di poukwa pa fè on manifestasion pandan kannaval pou nou pé pasé on bon moman ansanm é anmizé nou. Sé sa nou fè lanné pasé. É pou lè Samdi Gra, sa pasé telman bien. É sirtou, mésié é médam, sé té DJ Jean Albert ki té la. An pé di zot, moun palé dè swaré-la. Dépi lanné pasé, onlo moun mandé nou rènouvlé sa, paske sa té vrèman bien. Sa té pasé adan on lespri dè konvivialité, on lespri d'amitié, sa té vrèman sipè. Nou désidé rènouvlé lanné-lasa. Sa ké fet samdi 10 févriyé, toujou a la sal Trait d'Union, toujou la menm ékip. Nou ka travay pou ke swaré-lasa réyisi é pou ke zot menm mandé on twazièm édision. Swaré-la ka koumansé a kilè ? Nou met 20 è, 21 è. Sé on swaré kannavalès, mé eske sé moun-la fo yo pé vin dégizé ? Nou té ké préféré, paske lanné pasé, tout moun té jwé lè jé. A gran sipriz an mwen, preske tout moun té ni, menm ni moun ki pa enmé dégizé. Ou pa ka oblijé yo a dégizé yo. Menm on ti mak pou montré ke sé lè kannaval, on ti chapo, on ti plim, on ti biten, on ti makiyaj. Mé sa ki dégizé, sa té ké vrèman fè nou plézi, ke ni dé dégizman menm orijinal. Lidé an nou o dépa, sé té dè menm fè on ti konkou pami lé moun ki pòté dé dégizman orijinal, menm dézigné lè pli bo dégizman dè la swaré. Donk, an té ka di ke swaré-la ka koumansé a 20 è, 21 è. Pli ou rivé bonnè, nou ké sèvi manjé bonnè, pli mié sa ké vo, ou ké pé anmizé'w. É i ka kouté 25 éwo. On ne change pas une équipe qui gagne, sé toujou DJ Jean Albert ki a la barre, é an pé di zot, i konnet piblik a'y, i sa fè'y boujé. Lanné pasé, an ka sonjé o dépa, première note de musique, l'ambiance est partie. C'était du feu de Dieu. Je sais pouvoir compter sur vous. Donk, an ka mandé zot vin ban nou fos-la, an ka atann tout moun, tout kanmarad, tout zanmi, ki ka vwè émision a Jean Albert, dè vini, yo pé ké règrété sa. Très sincèrement. Si anbians-la té konvivial lanné pasé, ka ou ka swété, ka ou té vlé pou lanné-lasa ? Ou sav, an rèmaké kè on swaré ka bel lè moun vin avè lidé anmizé yo. Lanné pasé, sa ki té bien, sé ke moun-la té vin pou dansé. Sé on samdi gra, a Vieux-Habitants pa ni ayen jou-lasa. Donk, moun-la pa ka vin pétet... Sé on jou dè défoulman, yo ka vin pou anmizé yo, é vrèman, lespri-lasa té la. Paske, kèlkèfwa, ou pé ni bon manjé, ou pé menm ni bon mizik, mé si lespri-la, lanvi pa la, sa pa ka démaré, swaré-la pa ka démaré. Donk, sa an ka mandé tout moun, sé ke nou vin avè lespri, avè lanvi, avè le désir de passer un moment exceptionnel. É si nou vin avè sa, oblijé sa ké maché. Eske sé swaré-lasa trè dèmandé ? Mé ou sav toujou ka ni swaré pou le kannaval. Mé ou rèmaké si Vieux-Habitants pa ka tini. So, an sav ke ni dé moun ki éséyé fè'y kèlkèfwa le mardi gras, mé moun ka gadé kannaval, é yo ka rivé two ta an swaré-la. Donk sa pa ka motivé moun a ay le mardi gras. Swaré kannavalès-la, i adan lespri kannaval-la, i adan anbians a kannaval-la. Donk fòséman, sa ka kréyé on not ti ni adan moun, on not dézi, on not fonksionnman, si ou vlé. Ki si sé té on 31 désanm, oubien on sanmdi Gloria, on dimanch dè Pak, ou vwè. Sé lespri, lanbians kannaval, lespri a mas-la ki ka mennen moun alé. Kijan yo pé rézèvé si ni dé moun ki té vé ? Anlè lé flyers ke nou voyé, mé an ka ba moun on sel niméwo, paske mwen disponib, kon mwen pa ni lézot niméwo sou lé zié, sé le 06 90 65 21 68, sétadi niméwo an mwen menm, Jacqueline Tassius. 65 21 68. Ki dènié mo ou té vlé di yo ? An ka di yo pa ézité, yo pé ké règrété, nou pa moun, moun ka manjé bien avè nou, nou ka kréyé lé kondision pou ke moun kontan ke yo la, é vini pou nou pé pasé on moman eksepsionel, on moman ekstraòdinè.